La EPS indígena Anas Wayuu te invita a participar en la cuarta Jornada Nacional de Vacunación 2026 bajo el lema "Protegemos el presente, cuidamos el futuro, vacunatón escolar". Protege a tus hijos menores de 6 años, niñas, niños y adolescentes de 9 a 17 años, gestantes y personas mayores de 60 años. Las vacunas son seguras, gratuitas y salvan vidas. Ayúdanos a prevenir enfermedades como la influenza, fiebre amarilla, sarampión, tosferina, rubéola, COVID-19 y más. Únete este 22 de agosto a la cuarta Jornada Nacional de Vacunación. Acude en Riohacha a la IPS Walekerü y Medigroup, porque prevenir es vivir. Vacúnate ya. Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü EPSIkat Anas Wayuu, jeenajirüin jiakana jüpüshua'ale'e saa'u tü chiiruajat otta müle'usükat amakuunajiraa so'u juyakat 2026. Juupünaa wane pütchi, müsü yaa: Waa'inmajiraaiwa maa'ulu yaa süpüla anainjanain waya mapeena. Jümakuunajirapa jüchonniikana. Jaa'inmaja na jüchonniikana eekai jo'uuyuuin suulia 6 juya, otta na jima'aliikana majayünnüü eekai 9 juya sünain 17, otta na ipuonnuukana namaa na laülaayuu alatüinakana ouyase suulia 60 juya. Tü makuunakat anasü, maliapalasat. Kato'ulu wayuu jütüma, jükaaliijapa süpüla anainjanain na tepichikana suulia tü wanülüü influenza münakat, fiebre amarilla, sarampiona, koochi, piruaira otta tü COVID-19 münaka otta tü waneeirua wanülüükat. Jürütkaapa so'u 22 nükalia kashikai agosto so'u tü chiiruajatkat otta müle'usükat amakuunajiraa. Jürütkaapa Süchiimamüin, Riohachamüin sulu'u tü IPSkat Walekerü, Medigroup. Süka jamüin, aneena jia, jümakuunajirapa maalü. Jünüiki jümüin tü EPSIkat Anas Wayuu. Jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. Anajüna aa'uchii waya natüma na anajüliikana jaa'u anaa.